Basodara dong samua, jumpa lai deng beta, Pendeta Noverikus Maufa, dari GMIT Ebenhaezer Noe Kais Muti, di dalam acara Mari Kasagar Hati dalam channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong baca dan renungkan firman Tuhan, mari katong berdoa e. Bapa di sorga, katong bersyukur karna ini hari katong bisa bakatumu lai dalam acara Mari Kasagar Hati. Katong mau balajar firman Tuhan, katong mau dikuatkan dengan firman Tuhan. Oleh karna itu, katong minta Tuhan punya hikmat, sehingga ketika katong baca ini firman, katong bisa mangarti dan katong bisa lakukan dalam katong pu hidup setiap hari. Ini katong pung doa di dalam nama Yesus Kristus, firman yang hidup itu, katong berdoa. Amin. Basodara dong samua, katong pung renungan hari ini terambil dari buku renungan Wasiat dengan judul Ingatan yang Beking Sambu, dalam bacaan Mazmur pasal 143. Dan inti perenungan kita terdapat di dalam Mazmur pasal 143 ayatnya yang ke-5. Demikian dia pung babunyi: Aku teringat akan hari-hari di masa lampau, aku menuturkan segala pekerjaan-Mu, aku merenungkan perbuatan tangan-Mu. Basodara dalam Kristus, mengingat tu bukan hanya tentang yang nostalgia-nostalgia sa, tapi mengingat ju bisa jadi satu momen yang beking katong sembuh. Apalai kalo katong pung jalan hidup sama ke jalan di atas duri. Pasti waktu ingat itu saat dong bikin katong sakit hati. Tapi deng mengingat itu sama sa deng katong lagi proses untuk kasi sembuh katong pung luka. Terlebih dalam satu hubungan. Daud dalam dia pung Mazmur, dia panggil kambali dia pung ingatan kepada Tuhan Allah. Sebagai manusia, Daud pasti sonde lolos dari kekurangan dan kesalahan. Tapi dia ingat karmana Tuhan angka dia pung diri. Dia yang orang son hitung justru diangkat jadi raja. Dia jato dalam dosa, ma Tuhan Allah ampuni. Dia pung hari-hari yang dolu-dolu dong ponu deng Tuhan pung kasi setia. Deng inga ini barang dong, dan akhirnya dapat kekuatan deng pengharapan kepada Tuhan. Tuhan Allah yang tolong dia dolu-dolu ju, pasti sekarang akan tetap tolong sang dia. Tuhan Allah akan kasi luput dia dari dia pung musu-musu dong. Dia cape, ma deng ingat Tuhan pung bae waktu dolu-dolu, dia bisa bangkit ko tarus jalani ini hidup. Basodara dong, saat ini katong mungkin ada hadapi pergumulan. Katong mangkali dalam keadaan yang sonde bae-bae sa. Ada luka dalam katong pu hubungan. Dan waktu katong inga, itu bisa bikin tambah padis itu luka lai. Tapi kanapa katong masih ada sampe ini detik? Itu karna katong son sandiri, kawan dong. Tuhan Allah ada dan tarus bakarja. Dia ada topang katong di masa dolu-dolu, sakarang, deng di masa depan ju. Coba katong ingat Tuhan pung kasi setia. Katong bukan hanya sembuh sa, tapi katong ju akan mampu untuk terus bersyukur kepada Tuhan. Tuhan Yesus memberkati dengan firman-Nya. Amin. Mari katong berdoa. Ya Tuhan, katong mau terus ingat Tuhan pung bae. Bahkan ketika katong ada dalam masa-masa sulit, katong mau terus ingat itu. Karna ketika katong sakarang ada di masa-masa bae, katong pasti pernah melewati masa-masa sulit. Ketika katong inga masa-masa sulit, Tuhan kasi katong kekuatan supaya dengan ingatan itu, katong menjadi sembuh, katong menjadi orang yang bersyukur, dan katong menjadi orang yang sonde lupa Tuhan pung bae dalam katong pung hidup. Terima kasih untuk kebenaran firman Tuhan. Ini doa kami. Amin. Sampe di sini katong pung perjumpaan di dalam acara Mari Kasagar Hati. Ingat e, jang lupa o, like ini video, subscribe ini video, deng share. Share pi banyak orang. Pake kotong pung media sosial. Kalo kotong bikin model bagitu, kotong sama sa su jadi saksi-saksi Tuhan dari Yerusalem, Samaria, sampe ke ujung bumi. Tuhan Yesus memberkati katong samua. Salom.